Insung Maicham, August tarik 3. A thupi: Pathian kiang ah thilpiak pakhatna. Changtel: Thupilte bung 3, chang 9 le chang 10. La go thil neite leh la ga masa zosia'n Lalpa chawihoi in; tichun, la bu inte hung dim let intin, la uain sukna khukte le hung dim let in a. Thilpiak hi a kipatna bul pen chu Pathian ahi. Ama chun a chapa neisun ei pia, a chapa ziang le it lo ah ei petu chun thil zosia ei pekhawm vek ahi. Hinna ei pia, sum leh pai, hun ei pia, kumtuang hinna tiang le ei pia ahi. Zia gual tuk ah thilpiak mang Pathian ahi ziak in ama gingtute chun a kiang ah thilpiak thuk a ut sek uh ahi. Khawvel leh a sung ah thil um zosia hi Pathian â ahi. Pathian kiang ah thil ka piak i titeu haw hi eimau â i piak uh tina hilo in, Pathian in ei etkolsak chu a kiang ah i lat kit uh tina mai ahi zawi. David in, Ka thil zosia hi nang â kipat pawt ahi'n, nang â ma ma ka hung piak kit mai ahi, a tia. Mi thil i khel chun a neitute i pe kit mai sek a, i piak ziak ua i channau le hilo. Chuleh, a petu le i chapo thei ngai puai. Zia gual chet chun Pathian kiang ah thil i piak chun ama â i piak kit tina ahi mai a, bang gual tuk ah tam pe ziang le chin le chapo thei i hi diak puai. I chung ah thil bawl phat tamtak sim ding hile'n, i sim senlote ziak ah Pathian kiang ah thilpiak hi chu i it ding uh ahi puai. Thilpha i kibawlpiak tua hin mihingte le i kingaina, i kinai diak ui. Zia gual chun Pathian tawh i kâl ua le ahi tho hi. Bangkim ei bawlpiaktu Pathian kiang ah lim tak ah i piak hin i kipawlna ahiloleh kizopna a thuk in i kipumkhatnau a sudet zel ahi.